Kabune ka mai kai piti ake Ruma e. Pa'i mori kandake weki e. Irae. Au si rawi re. Wunga pusing nahu e, wunga fiki bune cara mai kai piti e. Aina ipi fiki mpa piti re, moda mpa. Moda bune si nuntu nggomi re? Inae, ma ne'e piti ro? Ini. Batu ku, ta lao raho nomor buntu ele mangge lede. Ah, ti disa ku e. De. Ma ne'e piti mpa wati? Iyo, suku kai mai ra. De mai ra. Mai lampa. Mai, mai, mai. Ulu nggomi mati. Nah, mai ra, mai ra. Piti dah ya. Ede re, ede re. Ya, ya, ya. Tipu mangkin akal. Ayo, mana? Permisi, Mbak. Tapi ngopi ni, nahu tele ke, dahu ade ni. Aina, piti re. Na mai piti re. Alai, wancu disa na. Oh, au ra dahu kai. Mai raho nomor buntu ambin ke. Ngaha ma karingu. Mai raho nomor buntu. Eh, si Abdul, nggahi na kapata wa'u lagi da wara na e. Ngena wa'u ja samporo ni, yo, tulam nai sabar. De betul. De, de, de. Au mai ke. Orang beli romo, romo, jir romo kan. De, goni. Tolu angka, tolu angka. Iya, iya, iya. Tolu angka, tolu. Nah, wali sabua, wali sabua. Hah? Kamu cari. Angka sabua ni. Oh. Ini kalau ngantar barang tuh, deh, ini bakal. Tolu angka. Wih. Tolu angka. Inai, lako nae ne'e na timba uti dua nahu ke. Karingu mu nahu. Ayo. Tamba wali ja ba, aina mbei mu tolu angka. Mbei mu upa angka re. Na'e ne'e le paham bona e. Nae, de aina pake menta pona poli, mbai. Telpon la Man re. Coba ni, nanti mai telpon aka la Man. Wara di HP si? Hah? Ti wara isi HP ni. Kede, kede, kakak. Ayo, yo, yo, yo. Biar dua menit rindu lagi, kakak. Au kai si di kero ku. Oh, aku dulu. Halo. Halo, Man. Oi, Man. Ih, oke. De mpinga ja Ruma e. Ma ru'u caki fiko mu, Man. Ha? Au, Man? Wunga fiki nahu. Sama mpa ni. Nahu ka wunga fiki nggomi e. Oh. Ma ngupa lalo nahu di rawi mu ni. Lega ta be. Kau jak kenal nahu ni. Alai. Moda migrain ku nahu nuntu nggomi e. Ha? Nasu kampa tega ngali kage. Sampu jak siwe. Pai da wara hukuman Indonesia ka hade si nahu nggomi. De ana hukum mana? Lai pun jodoh labo nahu ni, Man. Ya Allah. De nuntu ke au ando ke kamana e. Nuntu kese mu. Mawad. Halo. Ede au ku made kaina ke, soa ro mo singa ke. Ede, de nono tua kan ini. Inai. Ese ake ku sia kande re. Ake be bona pahu nahu ne. De mba au si de. Ra nono mu oi mande. Ta be ku lao kai nono tua ka ne kamana? Nono ta be. Hei, de, ake ke. Hei, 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 hei. Nah, bodoh. Hei. Bodoh dulu. Hei. Bodoh dulu. Salah, dah. Hei. Nah. Hei. Nah. Nah. Hei. Coba siap tembelin ego dapat dukung re. Hei. Apa, Mas? Na rai. Inae da raka mu nahu nai didi. Na rai. Irae, konsep tahun sana udah. Na rai ba au mpa na. Raka mpa nai didi. Ana-ana kita kamera kita. Pili Ruma. Ba lawa wa'u Paji. Memang nono tua ke, berarti nono. Aku kurang ajar nono tua ke kamana. Paji? Ina, ede na wa'ura maru Paji ro e. Lah, de karo ku e. Ah, wis karo ku e, kamana e. Maru na restu le karo ku si mendatang. Ah, cou si mako nahu e? Wah, ibai. Irae, de pili nawa ke kamana. Da lone ncara ambi. Ma ba mo ke tere. Santai Paji, mpa'a lone. Kita kone di mpa'a lone. Mpa'a lone. Ada terus. Tuh, tuh. Nggomi ke, kurang ajar mai aka mu, saraka ake, tiwara berubah mu. Kone ja wede Paji, kita berdua kan kawan. Laina kawan rawi so tempo re. Kawan so tempo ni. Ede pu kawan re. Ma maru Paji, mboto nonton lawan cerita re. Eh, lao ta be kani rapi ke ma wi de? Lao ku lu'u nika lenga ku. Bune ai ku nyusul ba nggomi re? Wati pu e. De nika roci ku ni. Watipu siap ku mada ke. De lenga doho mu ka wa'ura nika mena, au ku fiki nggomi re? Selalu Paji, maka mu nika tetap siap. Nika ka na caru. Au keperluan nggomi re na sedia sara'a ba wei mu ka. Oe, wara di ma kabua ngaha ro nono mu. Wara di ma duba kani mu. Pala ma da caru re, au ngango nari-nari ede si. Alai, midi to'i Paji, alai. Migrain mada, tu ita taho midi. Loa mu kambani weki. Ngoa ra tei ba dou ma tua ru'u taho kai mu. Nika ra, ba da na'e beban dou ma tua mori mu re. Pai da tua, ndi sele di hade lalo ni, kandake ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bune santika la Kalengke binti Kalongko, ede lenga ita, orang mbali ndi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bune santika la Kalengke binti Kalongko, na wa'ura mbali ndi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi. De lenga nahu pala made ka? Iyo ro. Iyo poda na. De kira-kira bune ai ku ne'e nyusul ba ita lenga mu ka? Made roci ra ni. Lenga doho mu ka wa'ura mpoi made ka. Masa ita ti ne'e made ro? Made ka caru lalo Pak Haji, mulai dari kandeu, kandeu wea ba dou, kani mu malanta, kakani wea ba dou, lao mu aka sigi, di oto ba dou, bahkan lao mu aka rade ka, di oto ba dou. Palingan ma da caru Pak Haji, kancoki malaikat ita lu'u dei aka neraka mpa na. Duit dia sam, episode ke nggomi re. Nah, loa mu kambani weki, ngoa ra tei ku dou di taho kai mu. Ngoa ra tei ku nahu ma tua. Made ra, aina ndadi kai beban keluarga, aina ndadi beban ana cucu ita re.